Naya nziꞌna Yiꞌ Nchol, Yiꞌ Nchol ndole, Ke Nchol ndole diste, mbay nada tej lo dixtil, ne xomod ndole yes na. Ti reki yiꞌ luda, nak xo yes, yes gol, tiancha cuenta. Mbay na ndana, ndana Yiꞌ Nchol reya. Dan gozana, pero men goxa, cho le goxa. Cirilo Ramírez. Cirilo Ramírez ndole xa. Ndejna lo re orbix. Naina cuan nak koreya, todiz diste. Rexa gox taxa cuent lo orbix. Xna re men yena. Todiz nu xa taxa cuent xomod ngoa koreya. Ne xomod ngoa Yiꞌ Nchol reya. Naina gabna lo xa da taxa cuent ne xomod ndieda gon re orbix da tedor. Ne palal mbro juan ndole Yiꞌ Nchola. Cerro Cantor ndole dixtil na. Cerro Cantor ndole dixtil. Tamod nada tejna lo dixtil. Dixtil tejna lo. Queridos amigos que me ven, y seguimos con ustedes transmitiendo en la página Mendiste. Recuerden que el propósito es hablar zapoteco de la Sierra Sur sin pena, sin miedo. Por eso, en esta ocasión vine a platicar con una persona de mayor edad de aquí de la comunidad de Cerro Cantor, Loxicha, para que nos platique un poco cómo se fundó o de dónde proviene más o menos el nombre de Cerro Cantor. Bueno, cerro por el cerro, pero la piedra del Cantor, que es la que se encuentra lejos de aquí, se ve nada más, muy poca gente ha ido. Tiene mucho conecte, mucho lazo con la piedra de Piedra Virgen, que es la comunidad que se encuentra de frente. Entonces, me interesó mucho para que ustedes me vean el propósito, hablar en nuestra lengua. Entonces, aquí la persona ahorita nos va a decir, naina goxa, tej gona, xomod ngola. Onde na tam ngoke ba na, tam ngoke ba, batuke ba mbro Dios, ba mbro Dios, diga ba mbro Dios. Pero naina no chuli no chu tiempo. Mambrigan, diajo nan bi sita mbruxo na, sita mbruxo, mbruxo, Dios, ndia pero ves na, Ke Snax me na diste na, Ke Snax ndole diste na. Man ni lo Ke Snax ndole diste na. Ke Snax. Ke Snax ndole diste tiempo, tiempo ni re man. Porque snax en vez de re gox. Naina pero bix, brole. Dixtil. Ta, dixtil. Anta nzi Dios, anta tubi escuela na. Piedra Virgen ndole naina. Pero Piedra Virgen na, kiba ta, kiba ta ngola Piedra Virgen naina. Pero diste na, Ke Snax ndole bin re men lox. Porque Ke Snax ves, nda xa gox, Ke Snax ves. Ta xon ndia. Tamo mbiaꞌ na, tamo juan mbro Dios. Nde, nde na. Tante nitu na. Nitu ndia. Amba nde nitu. Butu Yiꞌ Cantor. Huambrux musc na. Huambrux re musc na. Re, re, chupla mus, dentamus. Huambrux re. Ven. Ngaka gon. Gaka gas wi ni ma yesi ma ma liu tantu yesi. Pero yes tum ndabronio. Lu yina. Pero ndabro na xana se libre ka na, xana se libre na ka. Ndabro. Mbay re sandienux Dios. Sindienux Dios. Sindienux, bandienux Dios. Bambrusias. Sen Ke Snax bambrusias. Entonces Dios te lo yando Dios se gangi. Mbay le mus ndezi bloga. Na mus ndezi bloga que di. Dia ndi que di la di Ke Cantora. Ke Cantora. Ke Nchola. Bajan gola lo nitna. Bajan gola ndia bolo bolo nitna. Tamo brusa. Tamo naka. Bajan ndablo na, pero ñat mas na, ñat ma xuma. Ñat ma ne o. Ñat ma xuma nda nitu. Ti diam blus, blus, libres que paña, man. Paña, paña, tir men nan mbay, tamo zo, tamo ya cuent. Xa gox nda cuent lo. Xa nda cuent. Xa nda cuent. Pero xa naka, ramna le, jon mbi ka Dios. Jon mbi Dios, no. Tamo mbia na, tamo ndole, tamo mbia, chuli, chu tiempo. Pero naina baja ya nan zinumena, nan zinumena na, pero se yando viek ni wi. Ye yuglu nje pa ye yug. Cuando ye que sasa. Ye yuglu ya na yeyo. Ya na yeyo ya chaparu. Ni do ya le vides. Na ye que do si que do ni ni. Tinga ka gas wi me su yap, pero mo chu yap na, yap na. Caso na yap na si te quen yap na. Si te quen yap na. Ba ye que indo blos na. Ye que indo blos na na que. Taña ye que. Ven na, taña indo boreli, taña indo na tiña na le vides. Chen ka Dios na corona ka nchab ni re men. Mbay lo Ke Nchola da. Mbay Ke Nchola cheli nchab nde nchab na. Es men nde nu men. Ya ti ya buen. Cheli nde ke nzame cheli nchen bile neo. Sa neo. Ti tiemp naka. Ti tiemp naka tan dia. Ti tiemp naka. Ti tiemp pasa na. Pasa. Ti tiemp pasa nchola. Ti tiemp pasa nchola. Sin dar cuenta. Ndar cuenta. Ndar cuenta re ti xa gox ngo ton za na podida nchab men ngor. Tiempo pasa. Xa cuando nzi mus len nzi yo. Le nzi mus. Le che se de ka ba. Na ze zo ta re juan nde ka. Sina na Yiꞌ Cantor, juan na kaꞌ tanto lei bana, pero en ngoka lei tan bruxías, brux men, brux or nchak, brux or nchen, fin nchen de or bruxo musc na. Ambrux musc na, pero lo gamna. Men na tan cuchi yiꞌ na, na Yiꞌ Gad na. Yiꞌ Gada. Juan ndole Yiꞌ Gad, Yiꞌ Gad ndole diste na. Dixtil, chole ndak na. Chon chole go xa. Chole yo. Chole Yiꞌ Gada. Chele yiꞌ gat na. Chele wa igat me. Pur ndole rei. Rei iban na sere njabelan na. Bilu squid na ndolega. Ahí otro ndole iga. Piedra de guaje ndanu. Piedra de guaje. Tandak na. Tandak na. Pur ndole rei. Pero le juat na ka tangul. Juat na ka ta ndolei. Ma Dios ta na. Dios ta. Dios ta na. Ba xa na yi le mbes ma yi cuando lo San Francisco no. Pero juat na ka ndolei na. Yiba ye le ndolei. Pero le juat na ka nli Dios. Reta yiba purta ndolei. Ba tante cuent. Nabda nada. Aben ndau da tante cuent. Batau se cuent. Chin ndinu ner la si fare ni abe do. Mas ndinu, pero pa yen men ndo la ni abe stos ne. Porque matan la yiba na. Chule ma ban de carne na. Mama. Matan la yiba na. Matan la yiba. Naktar xa zi hona. Xa zi ke pe ndole. Per xa ban ndxab na, xa ban ni mbe ndxab xa chili xa wa xa. Mbe ro ndxab xa. Per xa zi mbe xa. Xa zi. Pero mon di bu. Pe viste, chele ndi ya ka parlu. Señor Rayonas. Por samundo le. Tagan di na xa dan kan ya na pa chele ndi nyam. Son ni ne kona ta bedu. Kon ta bedu. Ma hona ndole Virgen Santa Marco. Nakin xe yes chen ma. Kinu se oración chen ma. Singol ma manda bana. Tun ta sin ma dula ma. Pero ma na bai cantor da. Si yi cantor por vente que cantor da bro le yi cantor da. Ndxola. O vente porque bai. Que bai na. Que bai na. Che miedo che de eso lo palan lo re meten go tu ndxeya irea. O tal na ta xa tan gol go ta tan la xa. No xa manat na. Bele de eso no se lo sishra. Mbay gente men Candelar na. Gente naka wan to ndob dos placa sa men gol lan ndob dos men se yo lo yezi. Pero tiempo tan goka. Tan gota xa ndxab na te sien no, te gan na, te lu zi. Te yo ndxab. Te yo ndxab te ka rancho lido ña. Tamod lo ngwanda ndal waza. Te ka tu we. Pero te ka wa ni la. Ya, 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 ya. Tiempo tan goka. Tamo goka. Pues na, Virgen Santa Marca na. Tunda sin ma du wala. Len di no ni. Pero le pro de se bajera ndxab na ya ki ti yo. No mi no. Pero ya también yo no te mandan. No, se va a ver, ¿no? Pero mas te pa. Entonces le gar ngol, mas ndia, mas buscando, ya napa na te ya. Mas buscando, entonces no te. Cho men gol ne, cho men gol ne. Mbay na re xa yolo, xa yolo yez, mbay to nabda xi mbay, xa yolo yez, ndxab na. Zin chop plat mde da yo mde ndxeya ndxak. Tamod za nla be re xa. Tamod ne, tam ne ona ya. Tan ndxa xa yolo ndxab na. Na ya pla ba za, ba yo, ba sien no, ba ta ba na we ndxab xa ta. Tan gu xa yi cantor, mbay na yi cantor ndolei. Por lo que baneo. Por que ve. Por que ve. Por que ve. Reta men nze win ndxeya, ndxa xa go xa ya. Nak josla ndole ke ndxol. Ndxab xa na, ta ndolux izyo. Nta ndia re xa, ndinu xa, mbru nu xa jina. Virgen ndole na, diste. Na ndole. Ndianuu xaꞌ na, ndiaꞌ reꞌ xaꞌ, ndiaꞌ xaꞌ ndianuu xaꞌ Dios, mbay ne la xaꞌ ta nquedi reꞌ xaꞌ, nque yib mus, ndiaꞌ zib lo xaꞌ, ndiaꞌ zib lo xaꞌ, ya ndiaꞌ la pota nzo que cantor, que ndxoꞌlaꞌ. Lo ndia xa na, le reꞌ xaꞌ ndianuu Dios, tamod za mbro zi yal najos, ndolux izyo, ngop nit toꞌ, ngop nit toꞌ, ngop nit toꞌ, ngop nit toꞌ xaꞌ, tamod za mbian que ba, que ba ndole que xnax, dixtil Piedra Virgen. Mbay ndiaꞌ za le mus ndiaꞌ xaꞌ ba, za ba mdon xaꞌ, po ndole quindxol, que ndxoꞌlaꞌ. Piedra Cerro Cantor ndole, jo na ndole cerro, Piedra del Cantor ndole. Re men ta ndxab na, re paz, re xa gox, paz ne o. Cho men ta no men yal buen. Huiz ya re xa gox nda xa, ndxon xa, nquie xa, dile nquie. Xa ni o che tli zo. Siapa ne tandak. Con llegada. Con llegad ne xa. Es gax lo men, pero nabe men na nakta re men. Nabe men ndxon na, ndxab xa na. Ndo dis nquie xa di, nquie xa dile nquie. Ndo za xa, pero nabe men na nakta re men. Mbay na, ne xa gox ne na, tiempo nde xa ba, ta ngo xa bin, ngo xa chora zin li xa xan que ba. Ndxab xa na, ngoda xa ti jwan, xa nya yes nia, xa nya ro yes nia. Ro liur. Liur. Xa nya ro liur nia. Ta jwan si. O na tamod mda xa cuent lo xa. Bueno, pues no mus, no mus ka. Antan na re ni mus, pero puta tin na ka. Tin na ka. Chica na. Tayo, tamod par nacleꞌ eza tamod ñam lo xa lo me nai na, tamod daꞌ, par nacleꞌ, nacleꞌ nay xa I cantar na. Nzo mdii ndxa lii juaꞌ na, nzo mdii nda lii juaꞌ na, zeꞌn paso na. Nde si wiz, chu si wiz na. Wanda lux si respuesta. Pero eso, amigo Dios, wambruxe men ta jack ngen de yesa lii. Xana re borta nzi bedoꞌ na, re borta catequismo. Borba, bidna pola. Tan te cuenta, pero nacte xin, nacte mandus men. Yo se bajel ne. Na mbrin se mbrin ya yengo hoso. Tam na bi dos ña, te ya li ke fai. Ne ba konak suna ro ya ne. Ne ka ya ti na ro. No ya la ya la li no ya la no. Entonces di de se ya ke tan pas, ke tan pas li ya. Era di de tas ñam nam. Mbay, ne xa palat ngol, pa nak li, pa nak ren, pa nak de kami ka sa ña ba ngol na ba. Chen de le xud, chen de le xnan, chen. Pero ma nak xa profe. Na ya la na li jwaꞌn li ta. Men, men ton xa ñam, men ton xa nak te xa ngen. Na nzo men, nzo men, nzo men ton tir, ngen te me de jwan. Na ngen te me de jwan, ña na yen me de jwan, na ri jwan, na ngen te men, tan nak re men ton. Lus nak re men di na ñam. Kuen fandan lo ndeña. Virgen Santa Marta. O no, bueno, na kan tan Dios. Pero palat ngol na ina. Tunga lu. Na di de palat ngol. Chena lu de hona. No, no, a lo mejor. Queridos amigos, aquí pues estamos platicando con el señor Cirilo y fíjense que es muy importante retomar los conocimientos que ellos tienen, ¿sí? Los niños, la invitación a los jóvenes para que retomen y para que conozcan por qué se llama Cerro Cantor la comunidad. Ese es el propósito, pero también el hablar zapoteco, ¿no? El hablar zapoteco. Tamo na goxa, ¿no? Na tio la santa todi diste. Ah, taga. Cho cuando gabo lud lo mdeye, re mdeye bixa. Che todi dur diste, ¿no? Bante di cara. Te di dur. No di dur. Ah, ya mlor. Si po men ya man go yes kwe. Te di dur, Holanda stil na. Te di dur este. Se re tendian. No, no está entendian, no está en. Ah, nega, nega. Lo capaz andia no ten. Que ves entonces mandar entonces. De las artijas, de las no, no, no. Pero hasta aquí no va. Yes, voy a ir. No. Nchak na dixtiꞌ, pero nda, nda. Ba dixtiꞌ, bueno, wen ke. Ba dixtiꞌ, dixtiꞌ. Tamoza re mdeye, re orbix. Na tio lastan todi diste. Entonces no ore xudo xa ya xune xa mbix. Na ba gab ne lo xudo xa ya. Tas ti cuen sa no hostos ne xa. Son personas que tienen conocimiento de la cosmovisión del pueblo, tienen mucho que contarnos, ¿sí? Las tradiciones, las costumbres, tienen una forma de ver al mundo diferente, ¿no? Es una persona sabia de la comunidad y muy reconocido por todos, por eso vinimos aquí. Espero que ustedes también el mensaje de este video, aprovechando que vine a la comunidad, pues ustedes hablen, niños, hablen el zapoteco. Todis na diste paya, maya, chuda, xo goxa. Todis na diste, todis na diste, da na luxte, da na dióꞌnte. Mbay na tiba na, yo loꞌn cho cuan pon zit. Co li ndo ley guindxol, co li ndo ley que ndxol. Co li tamo zanaina, yo la zanahuono da teedo lut. Amigos, fue un gusto haberles compartido el conocimiento del señor Cirilo, de lo poco que conoce también de esta piedra del Cerro Cantor, piedra del Cantor, porque de ahí se deriva el nombre de Cerro Cantor. Tiene mucho lazo, como yo les decía, con la piedra de Piedra Virgen, ¿no? Entonces, la comunidad de Piedra Virgen, Cerro Cantor colinda con Piedra Virgen, con Chilapa, también colinda con Chilapa, de este lado colinda con un cerro que se llama Cerro Clanes, también está la piedra que dice el señor, ¿no? Piedra del Guaje, de ese lado colinda con San Francisco Loxicha, ¿no? Entonces, todas estas agencias pertenecen al municipio de San Agustín Loxicha, amigos. Espero que lo disfruten esta conversación con el señor Cirilo. Tamo naca goxa, tamo naca diox quixto go, mdao diz lon, mdao diz gona, za ted re mdeye. Tagama da. Tagama te gona. Ah, te bena. Te bena luxte. Bese ngo lo ngo i gendor. Puro lana te. Tane lo ne. Tu se men jak xtien, jak me diste. Na luxte me diste. Te ña, te ña yisti ndor no. Ropa te ndor no. Pues na ropa na je bueno. Ngo te se por ndan se ye, ni ye ndop na tan ndo ke na, ni ye ndop na. Na nde ne poca tek, baloxta ladma. Mando calabar, ndob mescal, mescal, mescal jun. Dubi jun, pa na yo ton mescal, mana ridiado, horta de ridiado. Horta ridiado. Pero na nde do, na nde mo, ne mo, ni yo son te do, te do. Pa na renja ne ba. Ren nay cantor ndyam. Cuando mo che solo a vivir, ne ba. Solo ndyam na ngo regidor. Ngo ya lo oro ñam. Ah, ne ba. Sin ngo go regidor. Ah, gok na. Son di go go regidor. Cho lín go go regidor. Sin da. Di mobeta. A ver, Antonio. Ah, pero cho lín un dal do. 1800, 1900. Van diek neo. Dai van. Mer, dai 25 años, más o menos 40. Ah, 40 años. Ngun de cuenta ndin de compañer na río na ja pa lina. Ya andale 30, no, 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 ndai 40. Cho lín.